Enggo ma lego. Hah? Enggo ma lego ningku. Matik ni Parina. Hah? Nah. Oh, kok lehe, kok kuning, muasen. Seno karina. Jak main. Hah? Gereja. Tong-tong rame na jelma en. Ada mak bagi tambah penyakit.